Saklı işlerä saabi Allahımız. Ne da bizä açık, onnar bizä verili. İkinci Zakon kiyadı, 29-cu baş, 29-cu er. O vakıt, açan annayamêêrsınız, ne olêr yaşamanızda, başlayın o bilgilerdän, angıları var sizdä. Maasus o bilgilerdän, ani Allah ii herbir vakıtta, hem Onun ii vergileri var herzaman. 102-ci Psalom, 17-ci er. Allah diişilmeer. O ii sözlämeer büün, ki yaarın unudup brakmaa deyni seni. Taman tersinä, Allahın ii vergileri hem acıgannıı enilener bizim üstümüzä her gün. Bu yazılı Yeremiyanın Aalamak kiyadında üçüncü başta, 22-ci erdä. Var işlär, angılarını Allah açêr bizä, ama var saklı işlär dä, angılarını taa ii bilmeyelim, saalıklı hem mutlu olalım deyni. Yazıcıyka Beth Jones braktı bizä bölä laflar: Eer Allah bizdän bişey saklarsa, O bunu yapêr bizim iiliimiz için hem yakın olannarımızın iilii için. Örnek getirecäm. Allah saklêêr kabaatlarımızı, annatmêêr başkasına, açmêêr günahlarımızı, yufkalıımızı, inansızlıımızı, bencilliimizi, püsürlüklerimizi, hodulluumuzu. Açan olêr yaşamamızda bişey, Allah biler, nedän onnar yaşamamıza geler. Saklı işlär diil verili bizä. Onnar Allahın. Da eer açıklık gelärsä bir iştä, ozaman bilin, ani bunu istedi kendi Allah. O açıkladı sizä saklıları. Deyecez, ki O açêr bizä kendi karakterini, kendi istediini, ki yaşamamız inanda geçsin, hem bilgimiz olsun, ani Allah var dürüst, ii, sevän, cömert, acıyan, dooru, uzun dayanan. Hem O isteer kurtarmaa, ilaçlamaa, paklamaa, enilemää, ayozlamaa hem ii sözlemää bizi. Eer yaşamamızda bişey annayamazsak, en ii, ki bizä açık Allahın Lafı. Onun Lafı sa taa önemli, ne kadar o boş bilgilär. Taa önemli bilelim, ani Allah diişilmeer, O hep bir ii. O almêêr onu, neyimiz var, ama baaşlêêr, ii sözleer, azarlamêêr, ne da olmasa. Onunnan biz her kerä tarıyacez.